Nisoenggipa sakantiko Don Bosco Media Network-o rimchaksoa. Anga Alicia A. Sangma, na·simangna da·alni koborrangko parakatenga. Katta bichongrang, Payment of Ecosystem Services, PES-ni gita cheque-rangko sualanga. Focus aro Focus Plus-ni program-ko Rangatario ong·ata. Non-government LP school-o skigiparangko kamo regularize ka·a. Chu·onggipa koborrang. Bristibar salo Meghalaya a·dokni Skotong Minister Conrad K. Sangma, Payment of Ecosystem Services, PES-ni gita cheque-rangko Garo Hills-ni ning·o seoka man·gipa manderangna aro songrangna Tura District Auditorium-o suale on·angaha. Green Meghalaya Scheme, dingtangmancha miksonganiara songsalo ong·telaigipa ba natural resources-ko ripingna aro namgipa manderangchi training-rangko ra·na man·na gita cholko on·na miksongani ong·a. Ia tom·bimonganio aganprakmitingo Skotong Minister Conrad K. Sangma chengonin samtangtango ong·telaigipa ba natural resources-ko songni nokni manderang nirokna nanga aro chengonin nirokbaenga aro iarangko ripingna rakkina gita Green Meghalaya Scheme-ni ning·o crore 50 tangkarangko chamaha ine parakatangaha. Garo Hills-ni ning·o donggipa ge·250-na bate songrangna Green Meghalaya Scheme-ni ning·o crore 6 tangkarangko suale on·angaha. Program-ni through chinga community-na, public-na, nokmarangna direct chinga per hectare hisabe 15,000 tangka paisarangko chinga bilsi antian on·na chinga tik ka·jok. Aro iako chu·sokatna ia bilsio chinga crore 50-ko chinga chame donaha. Uni gimin bang·a community-rang da·alo iako, iani advantage-ko ba iani benefit-ko ra·na bang·an apply ka·jok aro da·alo chinga dingtang dingtang community-rangna chinga sualgen. Indiba iani condition namen simple ong·a. Jensalo chinga tangka paisarangko on·enga, community-na, public-na, nokmarangna ia tangka paisarangko on·ani miksonganiara na·simang buring bolgrimrangko, chiring chibisikrangko na·simang nirokbo. Ia na·simangni gam. Ia na·chingni A·chik A·songni gam. Aro ia na·chingni Meghalaya state-ni gam ong·a. Uni gimin iarangko nirokna, iarangko sandina, iarangna simsakna nang·ni aro angni kam ong·a. Indiba public-rang chol dongjani a·sel, tangka paisarang dongjani a·sel, da·aro buringrangko bolrangko den·emung palenga. Iani a·sel environment namen nosto ong·e donga. Uni gimin da·alo Meghalaya government na·simangna tangkako on·gen. Ia tangka paisarangchi na·simang dingtang dingtang cholrangko sandie kam ka·e janggi tangani cholrangko bikotna man·gen. Aro ia tangka paisarangchi na·simang ia buring bolgrimrangko na·simang nirokna man·gen. Bristibar salo South West Garo Hills a·jani ning·o donggipa Rangatario program-ko ong·atgipao a·dokni pilak game ge·e cha·giparangni janggi tanganiko tangdoatna aro uamangna namgnirangko on·na gita da·o rikenggipa MDA sorkari dingtang dingtang program-rangko a·bachengate on·achi on·kange kam ka·enga ine Skotong Minister Shri Conrad K. Sangma jinmana aganprakangaha. Focus aro gipin scheme-rangchi pilak game cha·gipa nokdangrangna man·a dipet dakchakaniko on·na gita joton ka·enga aro ia scheme-rangni agan talataniko Skotong Minister dakanga. Re·baenggipa bilsi 10-rangna kingking game cha·enggipa nokdang antio sakprakna tangka 5,000 prakko on·e uamangna dakchakaniko on·na gita nisanko donsoenga aro uanan chinga on·kang man·aha ineba Shri Conrad K. Sangma agandapangaha. Bristibar salo Meghalaya a·dokni Skotong Minister Conrad Sangmana All Garo Hills Primary Teachers Association, AGHPTA-ni gita South West Garo Hills a·jani Ampatio non-government LP school-rango skigiparang NPP-chi dilenggipa MDA sorkari kamo regularize ka·e on·ani gimin mandera·pilskaniko on·angaha. Skigiparang da·ona kingkingan regularize ka·ako man·kujae kamtangtangko regularize ka·china sorkario dabitokengachim. Ia dabianiko NPP-chi dilenggipa MDA sorkari knachake skigiparangko kamo regularize ka·e on·ahani gimin skigiparang dingtangmancha Skotong Minister-ko mitelpile mandera·pilskaniko on·angtokaha. Tom·bagipa skigiparang agananiko dako Skotong Minister Conrad Sangma an·tangni pagipa sagi P.A. Sangmani agangipa kattarangko agana, dingtanganiko ra·bana nangenga ong·ode an·ching lekka poraiakon skanggipa ong·e donna nanggen ine jinmana Skotong Minister aganangaha. A·doko dingtang dingtang kamrang, jekai, rama jalang, an·seng baljokani, game ge·e cha·giparangko nirok sandiani, bijoliko on·ani, chadamberangko nirok sandiani aro uandake dingtang dingtang kamrangko ka·anio sorkari neng·nikanirangko chagrongna nangenga ong·oba, ia pilak kamrangkon man·a dipet gita kamko ka·enga ine Skotong Minister agandapangaha. Ian da·alna kobor ong·a, nisoenggipa sakantikon mitela.